Hmasa thut in kan van sawm colh ko hna lai. Hika hmun ah Nuam Nuam nih a vun in sawmnak hna a si lai i nungak maw sawm te hna lai, tlangval timi cu amah duh si te ko seh. ကဲ ကဲ နာမည်လေး အားလုံး သုံးလုံး။ နာမည်လေး အားလုံး သုံးလုံးတဲ့၊ မှန်တယ်ဗျာ၊ သုံးလုံးတဲ့။ သုံးလုံးတဲ့။ ရဲသူနောင်။ ရဲသူနောင်တဲ့။ ကျေးဇူးနော်ဗျာ။ ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်။ အားလုံး လက်ခုပ်တီးပြီး ကြိုဆိုရအောင်။ ဟားခါးစကားနဲ့ ပြောမလား၊ ဗမာလိုနဲ့ ပြောမလား။ ဗမာလိုပဲ ဆို ပြောပေါ့နော်။ ဗမာလို ဆိုရတဲ့။ ဪ ဒါဆို ဒီည သီဆိုမယ့် သီချင်းခေါင်းစဉ်လေး ပြောပြပါ။ မွေးနေ့တော်။ မွေးနေ့တော်။ အရမ်း ကျေးဇူးတင်တယ်။ အဲဒီလိုမျိုး အချိန်ပေးပြီးတော့ အချိန်ကောင်း အခွင့်ကောင်း ပေးတော့ ကလေးပါစေတဲ့မှာခါကချင်တော့ အရမ်းကျေးဇူးတင်တယ်။ လုံလုံနေဝင်နေတော့ဆက် ကလေးပါစေဆိုတော့ ကျွန်တော် မေးခွန်းတစ်ခု မေးမယ်။ ဒီည ကျွန်တော်တို့ ဒီက မေးခွန်းမေးတဲ့ ကျွန်တော် အရမ်းခံစားတဲ့ မေးခွန်းလေး ဖြစ်ပါတယ်။ တစ်ခုကတော့ relationship အကြောင်းပဲ ဖြစ်ပါတယ်။ ပြောပြလို့ရမလား။ ဘာမှမရှိသေးဘူးဆို။ ဟုတ်ပါလေ။ ဘာမှမရှိသေးဘူးတဲ့။ အရမ်းပဲ ကျေးဇူးတင်တယ်။ အားလုံး လက်ခုပ်တီးပြီး ပြန်လည်ကြိုဆိုရအောင်။ ဒီည ဆိုရင် ချင်း ဒီမှာတော့ ဒီည လူတွေတော့ နည်းနည်းပါးပါး စိတ်ဝင်စားတော့ မြန်မာသံစဉ် သီချင်းဖြစ်မှာ ဖြစ်ပါမယ်လို့ အားလုံးက ဆင်သင့်ကြပါ။